Sanga aku kitik denga, rembang bapa, sanga si e ipercayaken Dibata ras negara enda jadi sekalak kepala staf i bas sada kodim i kutanta enda. Waktu si ndai kuinget maka megati kal aku isuruh bapa ngendeken lagu soal perjuangen. E maka, bagi kataku ndai adi masa si e, endeken nina bapa selaku sekalak angkatan 45, kuendeken bage saja. Tapi reh dekahna reh belinna reh tuana daging ni baba, dungna kuukur-ukuri maka kepeken lagu ndai berisi sada makna si tuhu-tuhu luar biasa i bas syairna. Saja ngenca gelah ola kerigedangsa turi-turinta enda, lanai kuendeken bait per bait ma bage. Yang jelas bahwa i bas bait si pemena, si peduaken ras si peempatken i bas lagu ndai, i je tersirat me kuga serana dingen kuga beratna guna ngerebut ras negakken kemerdekaan bangsanta enda bage ia. Ikataken je bahwa nina, "Uga sora serko si medodo, uga iluh si lumang ras si mbalu-mbalu erdire-dire, uga sora ndehereng erbahan merenge ate, janah tole ituriken maka lau lawit enggo megara iban dareh si mbisanta, janah lau paya-paya enggo megersing ibahan iluh tangista." Janah nina, "Langit pe megelap, janah terawih-awih perban meseng kutanta si iciluk penjajah." Kenca bage, terus begi me sora bulung-bulung erdeso i babo makam pahlawan si rulo. Bangunna sorana serko medodo, dingen sawir sere sorana mido-ido. Si menjadi renungen rikut tanggung jawabta genduari adalah pedah rikut tenah i bas bait peteluken ras bait terakhir syair lagu ndai nina, "E maka tangarlah si ncikep layar-layar, ula kal merangap dingen nolar jagar-jagar, sebab dareh ras kesah kelengendu be tukurna merdeka enda. Ula pagi lasam perjuangen bangsanta," nina. Artina e me, tetaplah min lit i bas kebujuren, kejujuren, ras keadilen. Tetaplah pinter dingen pentar. Ula min lit udang di balik pergedel. Ula min wani piro. Ula ngarapken siangkan ntah pe marsiat tusan. Ula engkailus ras ula erpucuk kacangi. Ula ndarami dedeh-dedehenna. Ula gila hormat. Ula mempersulit adi banci ipesunah. Ula bagi ertiga-tiga ntah pe erdaya-daya. Amanah enda me si jadi tenah ras pedah. E maka selanjutna nina i bas ayat terakhir, "Tegu min dage temanta si enggo cempang, doah didongken dage anak tading melumang. Keleng min ate ras pedame si sada karang, endam pertangisen kalak lawes erjuang," nina. I bas masana tentu nterem nge ndube si cempang secara fisik erkiteken ikut erjuang. Tapi genduari mungkin nterem si cempang dari sisi keadilen, cempang dari sisi pendidikan, cempang i bas lapangan kerja, cempang i bas kesempatan erusaha, cempang i bas ekonomi, ras bage pe cempang i bas pembangunen ras si debanna. Janah bage ka pe, mungkin nterem si melumang dari kepemimpinan, melumang dari role model ntah pe keteladanan, janah mungkin ka pe melumang dari sisi penampat, janah melumang dari rasa percaya ras si debanna. Endam pertangisen kalak lawes erjuang. Endam amanah para pahlawan. Endam bagi katanta ndai, bangunna sorana serko mido-ido. Rikut sora bulung-bulung erdeso i babo makam pahlawan si rulo. Dage genduari endam tanggung jawab man kita kerina si natang layar-layar i bas tingkaten si apai pe. Subuk tingkaten si paling rendah seh ku tingkaten si paling tinggi. Bangsa yang tidak menghargai pahlawan tidak akan pernah menjadi bangsa yang besar, nina salah sada pemimpin bangsanta. Bujur ras mejuah-juah.